Dhu kana'. Oh, tolos katemmon ngarèya. Eh, tao. Aduh. Ku, mau pas lopor sih mokor apa, Mat? Ma' tèdung malolo. Ku, ta' tao kabân abân, Mat. Ta' tao, Ku. Kok sè terrasan la para' bân Ku, terrasan kol bân, la. Kol bân, bre la. Wah. Eh, Ku. Engko' sen-mesen ka bân. Mesen apa, Ji? Ca'na bân ngatowaè jhuko'. Wah. Iyâ, engko' ngatowaè jhuko', engko', Set. Ah, arapa? Engko' mesen jhuko'. Mesen jhuko', bân? Iyâ. Bârâmpa tompo', Ji? La, satompo' bhâi. Bârâmpa? Mon ka engko' iyâ satompo' jâ 50.000, Mat. Ma' modâ, to. Buh, modâ mon ka engko', Mat. Iyâ, tolos, yâ. Tolos? Iyâ, tolos ko', Nora. Satompo'? Iyâ. Ta' korang. La, satompo' jâ, la. Bân kan keluarga kan bânnya', Mat. Iyâ, dinna' satompo'. Ma' di'-di' èbâng la, dâ', iyâ. Oh, iyâ. Iyâ. Iyâ, nyaman, nyaman. Satompo'? Iyâ, satompo'. 50.000, yâ? Iyâ. Deal, kadâ'? Iyâ, aterraghi, bâlâ. Iyâ. Iyâ, nang-tennang, la. Aterraghi, mè', ko'. Para' polana. Tako' pas bân ngaterraghi lobâ, ro. Ghâbây apa engko', Bos? Satompo', yâ? Iyâ, satompo'. Satompo'. 50.000? Iyâ. Dinna' la, Mat, bân nang-tennang, la. Iyâ. Tellasan korang bârâmpa arè, terraghi ka bungkon bi' ko'. Ah, iyâ cocok, yâ. Iyâ. Poko' bân pèssèna langsung, Pak, to. Iyâ. Iyâ. Langsung terlaksana, yâ? Langsung bâjâr, Pak? Iyâ. Oh, iyâ, sip, Ji. Eh, la, la, yâ. Engko' ghi' bâdâ kalakowan dissa' bânnya'. Dhâddhi engko' langsung mangkat polè, iyâ. Oh, iyâ. Mara la, yâ. Oh, iyâ. La, lèman, yâ. Oh, mèrè polè, ma' solar, yâ. Dhu kalè mèrè ka ko', bân. Yâ. Ta' toko nyèlo. Arè, Ji, Mat. Ta' toko sakè', ma' solar. Ghibâ tèdung rabâ la. Mè' pola èlang marè sakè'. Aduh. Dasar, lappa genna' jhuko' ghi' tadâ'. Lappa la genna'na, dâ' orèng genna'na, Ka'. Engko', Ka'. Yâ, lappa la genna' jhuko' tadâ'. Apa bhâi, Bâ', Andi'? Tennang la, sè du-bhâridu. Dhu, ta' burung ana' tellas kèya. Yâ, ma' bâ'ân du-bhâridu malolo. Wa', tatangghâlân rèya kabbhi, bân, Ka'. Dâ' orèng mangko' rèya, wa. Laèn rèya kabbhi jhuko'. Engko' sè nga' rèya, yâ, ta' andi' jhuko'. Mandhâ iyâ, bân, Ka'. Yâ, ma' bâ'ân rèya. Jhâ' ghun ènga' jiyâ bâ'ân sè katangis. Yâ, ma' nya' polana sakalè. Ma' ta' tao bâ'ân jhâ' rèng ko' rèya alako, bân arè alako. Yâ, tangis-tangis apa sè kasossa. Sènga', ta' tellas mon tadâ' jhuko' jiyâ. Teka' tadâ' jhuko' jiyâ paghun atellas. Yâ, ma' bâ'ân rèya. Ta' osa ngis-nangis nga' jiyâ. Todus orèng, yâ, paghun atellas, Lè'. Yâ, ma' bâ'ân rèya. Yâ, palappan la genna', rè, apa sè palappan mon dâ' jhuko' ngarè, Ka'? Mon dâ' iyâ, mon, Ka'. Paghun, Boy, apa sè katangis? Aduh, ma' ghun nangis sèttong. Odi' rèya. Paghun atellas, Lè'. Ta' osa sang-moposang. Ma' pèkkèran èkabiyaghi. Engko' ta' nangès bârân jhuko' jâ, Ka'. Rè la tèsèn bâng mèra jâ ko' bâreng otek lappa. Boh, bâ'ân bânnè nangès, Lè'. Coba bâng mèra jiyâ. Kan ko' bâ'ân nangès. Tennang, Lè'. Arèya engko' la marè noro' katowa, noro' arisan jhât la, ko' sèmpenan. Sèmpenan jhuko' sapè jiyâ. Oh, bâ'ân rèya kobâtèr, jâ. Iki la dâteng. Boya, ma' palappana la siap la, Ka'. Dor, anu, jân bân ngonè' jhuko', Ka' To. Yâ la siap lappana la. Teger ka lappa dingding. Oh iyâ, Lè', konè' engko' pas marèna, yâ. Yâ, ko' nyèr nebban ghi', Lè', lu. Ah, ko' ngonè'ana la, yâ. Jhâlâna, yâ. Ah, Mat Solar, mano pa' bhidhâ, Mat, iyâ. Aduh, tolong, tolong, tolong. Oh, aduh, aduh. Aduh, apa ulah, Mat? Aduh, aduh, aduh. Apa, Mat? Oh, itu, kita, kita. Oh, yang kada emre, Mat. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Cekak-cekak, Mat. Sambi ko' ento lebbâ' neng lorong, Ma'. Kok biasa kok, Mat? Mbok, endo, endo, pa' bhidhâ. Marè ya, To. Ta' marè, sè lebur apa? Meni marè. Ontong ta' marè tembok, To. Duh. Di mari ya tembok. Iyâ. Ya syukuran la marè, Bun. Tato goreng pa' bhidhâ, Bun, di, Bun. Duh. Ya rem ta' makan, Bun, Mat. Iyâ, udah rem mara, Bun, Mat. Ya bela ya, To. Duh. Oh, la dhina mon kun belâ'â ariya. Iyâ, To. Duh, dimma nyarè la, To. Oh, bânnya' di sawah, di sawah. Sarka, sarka bânnya' di sawah. La beccè' rèng, gitu, gitu lah. Oh, la, tato goreng, Bun, sè tabbra, Bun, Mat, Mat. Dem, Bun, bantar, dem, aji, Bun. Entar ka bâ'en engko', To, engko' nagi janji ka bâ'en. Janji, janji dimma? Sala jhuko' ajiya. Bân, engko' kan la ngoca' ka bâ'en, Mat. Iyâ. Teragi ka bengkona bi' ko', kan? Oh, iyâ, mara ghi' èntara endâ', ya, dhina, dhina la, dâgghi' la. Teragi ka bengko sorè, bi' la. Iyâ, iyâ, iyâ. Dhina sorè teragi ka bengkona bi' ko'. Oh. Iyâ. Mayo la, molè, molè, soto kopi, Mat. Ontong sapèdana ri Aisyah. Mon kon bâ'en ta' bârâmpa, Jek. Apa ta' ada'? Iyâ, bâ'en. Boh, mon sapèda larang juâl sapèda. Wah, sampun ada', tandha ora sorat, sampun, Jek. Ma' lebur. Titik. Ora sorat, ampun, Jek. Engko' èman ka peda, nyontong ta' rosak ya, Jek. Maju, maju, maju. Mat! Mat Sola! Mat! Mat ya? Mat! Mat Sola! Addo, Kakang, Dè'. Wah, mesti tabrak motor. Wah, bâdâ dimma? Mesti ada motor, budiyân. Oh, ro, boleh, ro. Ko' ya maghi ri, ko' ya maghi jhuko' ya? Berapa, Dè'? Sèket èbu jhuko'. Jadi. Oh, bâdâ budiyân? Iyâ, bâdâ budiyân. Cè' bhidhâ, nah? Iyâ, sapèda rosak. Ibu talabrak. Dâ' emma, molè apa kolè ya? Iyâ, molè la. Molè kolè ya? Oh, alhamdulillah. Ya ta', anu, jhuko' dâteng. Tellas ko' satèya. Ma' masih bânnya' jhuko' rèya, jhuko' sapè rèya. Ta' èbukka' ko'. Aduh, ma' bânnè jhuko' sapè, ma' jhuko' tasè' rè, Ka'. Hah? Ka'! Bâdâ apa? Bâdâ apa? Bân pessen ko' sapè, ma' ollè jhuko' nga' rè, Ka'. Ma' jhuko' tasè'. Sapa sè messen nga' rè, Dè'? Engko' messen ko' sapè, Ka' Tor. Oh, palèng ta' ngèdhing Ka' Tor wa ajiya kopèngnga. Ko' ngoca', ko' messenna jhuko' ka bâ'en. Dâ' iyâ engko' la. Dâ' remma pas mon ollè jhuko' tasè' rè, Ka'. Dâ' remma, Tor. Huh, ma' ta' èjâwâb engko', Tor, ya. Engko' ta' latèn ghi' rè', rè' ngoca' rè, ma' ta' ghenna ko' messen ta'. Sakalè saminggu sebelum sè la pateppa' ko' messen jhuko' satompo' lè kowa. Engko' jârèya remma, Ka' Tor, ta' ma' ko' ollè jhuko' tasè' bân, Ka'. Engko' sè la ghenna, Dè', engko' messen jhuko' satompo'. Dâ' iyâ. Oh. Dâ' remma mon pas ollè jhuko' tasè' rè, Ka'. Bâ'en palèng bâ'en sè salawan, jhi bâ'en sala. Enjâ', sala engko' teppa' la. Teppa' engko' abhânta la, Ka' Tor, iyâ. Sè engko' messen jhuko'. Engko' jârèya remma, Ka' Tor, bân, Ka'. Engko' rèya, Dè', sè la abâlâ. Sè karè saminggu sebelumma, engko' ngoca', engko' messenna jhuko' satompo', pèssèna sèket èbu. Coba messen jhuko', Ka', bânnè ko' sapè. Ada ya, Ka', ollè ko' tasè'. Anu, Trètan, meskipun terhalang hujan, ojhân-ojhân nèka pon, sè pentèng kaulâ siap pon ngalayani masyarakat pon. Jhâ' kaloppaè subscribe, like, komen. Sip. Lupa like, komen di channel kita, Kacep. Oh, ada iyâ, tarètan. Tonton, tarètan. Jangan lupa subscribe, tarètan. Bye, tarètan, subscribe channel Kacep. Oke.